Nine and two, you style too. Got him come long fine in fine. Looking me but belong you. Marketplace, it pull up more. Mountain kiss you grow. Business. Goroka, you bless too. Goroka, you bless from me. Goroka, you down from me. From me. Goroka, you bless too. Bless from me. Goroka, you bless from me. Ei, Petrus, namba imbana yamapane. Namba katonga mandiyo epele okone. Epele wete eyo. Okomane tomo aiyapa nolo puu. Ee, wayu wete pele. Mana okone epele eyo-ko. Lapo nimbato namba lamolo epalape. Wati lolene. Akali epene, wayu wete pele. Nimba andape pene. Katu. Puu. O yes, Goroka taun bilong mi yet i kam long ol mangi Goroka i stap long 14 Mile Port Moresby. Wanem hap yu stap long Goroka. Stat long Daulo Pass i kam daun long Asaro, Kabiufa, Notofana, Ifiyufa na ol narapela i stap na i kam olgeta long World Trade Center maket ples bilong yumi, yes. Wanpela mangi yet Papua Niugini. Ol i tok olsem em Ai, Petrus. Ane. Nimba katupe? Namba katu. Naa, nimba ani pelepe? Namba mee epoko peyo. Namba andopane yamena tomo minditupa mo awua pokale loto aiya pimayo. Ee, atu yalua. Okomane tomo aiyapa nolo puu. Akali epene wayu pele. Alu mindi andokale. Alu mindi nimba andape pene. Atu yalua. Ayene, ayene. Hai, iwanane. Ayene, imba epepe. Andrew, anda nimbana toyakato oko kambalo. Ayene, wayu pele. Aiye, wete yape. Ayene, nambana je. Nimbana pi oko. Wayu pele. Nimba okosapenga piape gulupele. Piyu wane pua teke peyo. Atu jakale. Tomo makande peyo, ono makale gulupa. Wayu pele. Maria, nimbato mindi nembo telepe? Andipa namba andi andaka polo. Bala wetene-mane andopane mindi mandiya yala. Tuni teke siki anda tepa alu andaka ipupiape leyala. Liyambana andopane okonemane yawini guleya. Nimbato andopane mandi nembo telepe? Ai, lapo okonelapo katu. Hei, Petrus. Aki mindimane nimba minu koo eyape? Sata wamba taima okona nimbato piape oko pia koyo pipe lauwa-ko. Kato anduane tupamane kato andolane puato, okosape okona piape limu palu molo peyai-ko. Nanimana kato oko okosape waka mindina malu makale lo kombelene lapiai. Nimba limu palu piape wuane pua teke pule-kola, nanimana okosape oko tepa olane. Bosa, nambanga kenda-pene minditupa epeya-kola, nembo kambua teyo. Alea. Piape pulane oto tupana, nimbato kome yandaka piape-pene gulo piape pele. Mana oko kondola lo langua ata teke piwa-ko. Andipa oko angi teke nimba piape oko koyo pele. Nimbato ale le. Nimbana koo yole mola, maliyo nimba kama atama puu. Petrus, piape andipa baini pii koyo piliya. Bosato piapenga namba watala. Bosato piapenga nimba watala. Nambato piape kuai lo napilini lala. Bosato enene wete lalape. Enene, nambato piape aiyu piyawane tekeko, nambana lene malawai loto, piape tai tupa nambato napipe-pene guleya. Namba limu ini pangulu-peyo. Petrus, nimba anu piyo. Nambana lene malawai loto, enaputi puato, miangu tangiwa-pene gulaka peya. Piape angu pua atalawa piyo. Nimba oto molimu paleai. Ee. Ana mindi penenga matili. Ai, Petrosa, lapo nimba epelepe. Anu peyape. Siki nimbanga yapo eyape. Namba kuai lata naeya. Nambato matasini pitaka meyo tekeko, siki nambanga yapowa eya. Upa-pene namba katulo ini tokonga ika nalape-pene guleya. Piape tai lo piki peyo-kola, nambana lene malawai loto, umbaini embo piya eya. Enene Petrus, nimbanga malele apane yangolane nemboto, nanimato tundupa sekimi lalaima tekeko, nanimato ando mia napima. HIV AIDS Counseling Center okomane nimbana tundupa sekimi leakale, nanimato nimba folai leyama. Counseling Center okonena namba napokale embo, nambana tundupa amboto utupane-mane sekimi leakale, yakamato pee lalapa. Nanimato nimbana siki aiya pii tete eyama. Katulo ando mia napulu-peyama yako. Lapone nimbana tundupa ambulu-peke loto, sekimi lamakale siki kensapi, STIpi, HIV AIDSpi, siki utupane mindina yolane andamakale. Asini waka mindi ya napiyo. Katu yalua. Namba pokale. Katu yalua. Ando angi nimbato utupane andolo pupe-pene yape lo. Nambato utupane riŋi leyo-ko. Nimba angu polape. Nimba wetene towa atu pulupalepe. Katulo lele-ko, nalipa lapotaka bakale. Ee, okone kuai lo lele. Katulo, nambana tundupa sekimi lolopeyai. Nimba lapotaka piape ndo katulo lolopeyai. Nimba lapotakana tundupa sekimi leakale. Akutu mana kambokolepe. Mee sekimi lolopeyai-ko, wati nalene konda. Wayu lele. Wayu lele. Upa pitane. Liyamba Petrus Matiya lapa. Ando tango ipulupa. Nambato tokisape aŋa mindi ini langeyo. Nanimato pii pitaka lumu okona pituto, leyama tupa pitaka nanima angu yolopeya. Nanimato pii pitaka lumu okona pituto, lolo-peyama tupa akali waka mindimane katulo ale na-olopeya. Gotepi, tepo akali nanima angu yolopeya. Liyambato pii kuai lo ale yapipe. Liyambato tipa pipe-pene yando, yala naene, tipa piyapape. Pote lamakale. Lee mingulapa. Ayiane Gote, ati kenga atene atele. Jisasa nimba nanima towa epo atu lolo. Nanimato nimba tipa peyama. Nimbato wandakali nanima kuai lo atamakale laya wato, nembo-tene epene tupa giki pilini. Nambato pii lamalu pua tupamane okolapo moyakale loto, Akali Andane, Jisasa Kataisa, nimbana gene oko loto, pote leyama. Enene. Peturusa, nimbato piape aki pilinipe. Namba mekeneke piape piyawane. Akali kambua-mane mekeneke piape piyaini. Nambato kato minalawane tekeko, nambato kato wa napiyawane. Atu yako. Andipa epalape ya okona tene aŋako mindi lamakale. Peturusa, nimbato HIV okona tene aŋako mindi nembo telepe. Ee, nambato aŋa mindi nembo teyo. Siti andane Mosbipi, Laepi, tokona wandakali tupanga paleaipi. HIV okone binatanga koo wete mindi. Okonemane wandakalina umbaini tai-lene ende pitane atalane oko mo omelalane. V oko baitosi mindi mandeke pitane ateya. Angini-mane nanima mandeyai okone angi, nanimana umbaini tai kuai-lene ende pitane atalane. Binatanga koo wete okone wandakali mindina umbaininga andaka epeya okone angi, umbaini ende pitane okone no koyalane. No omele koyaya-kola, siki waka-waka tupa andaka epalane. Wuane peya-kola, dokota tupamane andoto, wandakali okone balanga siki AIDS paleya lalaini. Okonemane umbaini ende pitane atalane oko no koyalane. Binatanga okonemane wandakali ini peyo ome laa napiya. Jia, okonemane umbaini tai ende pitane oko no koyalane. No koyaya-kola, siki malaliapi, iningapi, TBpi, kensapi, kotopi, minditupa andaka epoto, wandakali no omelalane. Binatanga epo pangulane wandakali okonenga paleape olopeyape. Enene, pangulu-peya. Binatanga okone asa dokona epalape. HIV epalane oko asini tepo, bulupane oko HIV palene wandakali yandopi mindi towa paleapindo. Lapone oko siki palene mindimane lesa yandopi, nili yandopi, yusimi lene mindi leendo. Tepone oko angini siki palene mindimane andopane manduto andu mayandopi, asini utupanena epalane. Nambato liyambana tundupa mokale. Utupane-mane liyambana binatanga paleya lo tundupa sekimi leakale. Alu minditupana owato lisato epalane tekeko, anu peakale nambato wuane leyo. Binatanga paleya lo ana tepo tupana angu masini okomane kuai lo anda napiyane. Matili ana tepo teke pola-kola, sekimi lolo-peke leendo, masini okomane binatanga paleya lo andawa lalane. Keewa mana minu atalane yando, ana tepo maliyo atoto, paleyape napaleyape lo andola, ole lapo yandopi, tepo yandopi, sekimi lolo tene pua ipupe-pene. Liyambato kuai lo ale yapipe. Liyambana tundupa sekimi loloma-kola, binatanga palea yando, liyamba ole kambua pitiyapale asini minditupa katulo nanimato andawa lamakale. Nanimato liyambana tundupa sekimi loloma-kola, binatanga liyambanga pali napea yando, nanimato asini waka mindi andawa lamakale. Peturusa, nimbato minditaka mindi pewa. Asini okonena binatanga oko epea ya lo nembo telepe. Pii nanimato onga lolo-peyama tupa wandakali waka mindimane ale yakale nalolo-peyama. Wuane lale okoni. Enene. Nanima tepo tupamane angu pii lo ome lolo-peyama. Namba sapake lalawane. Okonemane binatanga nambanga epeakale lo asini lumbalawa yalua. Sapake loto, piyawane tupa sapake koyo peya-angi, aki piyape lo nembo natalawane. Alu minditupa nembo natene, mindinga sapake koyo peya-kola, ika loto, anu pua onga ipuwa epe lo nembo talawane. Nimbato wanda mindi towa palewa lo nembo telepe. Wanda okone towa palene tekeko, sapake loto pene okone nimbato katulo nembo natelewa. HIV/AIDS bintang bala asini okonena epeakale lo asini lumbu tepa ene yakoni. Nambato liyambana tundupa sekimi lolato nembo teyapipe. Ee, tesimi laa. Lisalo sekimi lo mandeke peakale maliyo pituto, mindi akali towa pii lapakale nembo teapindo, namba andolo ipulupape. Liyamba atu epeapindo, nimba angu ependope. Okone kato, liyambana tundupa mokale, minditaka tupa molo-peyo. Pepa tupa dii lo pitiyapa. Nimba anu pelepe. Jia, namba mee nembo teleyo. Aki nembo tele. Tundupa sekimi leyaka-mane nalipanga bintang baa palipiya leando, nalipa anu peakalepe. Lisalo okomane aki leyape ale pakale. Nimbato nembo kambua taa napene, tenga-mane piti. Andrew Dorala anu pulu-peyapipe. Nalipa molopa-kola apito andolo-peyapipe. Nalipa molo-polo Jepane okolapa apito andolo-peyape. Petrus, Mariala, upa pitane. Upa pene. Lisalo moyale, mandeke peyapipe. Ee. Anda pango ipulupa. Lisalo wamba mialo, okonemane liyamba lapotaka HIV positive paleya leya. Liyamba lapotaka bintanga okone paleya. Oko enene, jia. Nambanga siki okone paleya lo nembo taa napiwo. Apito Andrew Dorala andolo-peyape. Namba atolane ana aki tupa eyape. Nimba siki miapi niyalene ale wato, namba yame tupamane aki nembo tolo-peyaipe. Yalie, andopane, mana koo andoko minu kenda-pene oko nanimanga epeyape. Petrus, nimbato namba ipa pita gulo, wanda waka mindi ata napoko lele. Ee, nimbato angu pitupa lalene pia-ko. Andipa nimbato siki koo oko mandu ipato namba gele. Nambana andopane anda yoloko anda napoko leyako. Anda napoko leyako. Anu peakale nimbato. Ee, wuane pipe. Anu peakale nimbato siki koo oko mandu ipato namba moyale peyalepe. Anu pipape lo pii okone lalapale-ko, liyamba tanenga eya. Lisalo okona lapakale nembo teapindopi, liyamba yame tupa lamai-pakale nembo teapindopi, okone liyamba tanenga eya. Liyamba andipa teke omolo-peyapi jia-ko. Nanimato liyamba moyamakale. Liyamba moyape-pene, pasopi, Kitisene yame minditupa-mane liyamba moyolo-peyai-ko. Utupane andolo poyale, yala naene pulupape. Anu pola-kola, nalipa ini omo napulu-peyape. Aŋa oko Andrew Dorala-mane nalipa nembo tolo-peyape-ko. Ene, liyambato tomo epene tupa nalapale. Tomo epene tupa neakale lo mana lamai-yaini tupamane mana langeakale. Liyamba nembo tai moto pitipakale lo nembo talapape. Wandakali yakamana andaka tomo kuai lo yango neakale lo mana lamai-yaini. Kitisene yame minditupa ateyai utupane-mane mana langeakale pulupape. Nambanga siki paleya lene ale wato, namba yame tupamane anu pulu-peyape. Okone nembo toto, namba wati andane moto, yuku wete eyo. Alu mindi namba towa atalamane akali minditupa-mane namba towa atalapale akali waka mindi siki koo oko towa palene atea-kola andoto, akali okone peakale lo peyo wateai-kola andewane-ko. Namba yuku piyua. Liyambana yuu anipe. Yanjakale. Nimbato pola nembo tendo, nambato utupane lamando pokale. Nalipa tane pii enene lea lo tika pua lo onda, nalipa omolopa-kola, nalipa yame minditupa-mane andopane olopa andale. Liyambato oko nembo talapa. Liyamba yame mindi liyamba mandaka epoto ateandopi, siki ane leandopi, binatanga koo okone mee akali okonenga poto pali napulu-peya. Nembo-tene epene minditupa nambato guluwa-kola, liyamba moyakale. Namba andolo ipulupape. Pii koyo peya. Wayu pele. Wayu pele. Maria. Nimbato laa. Andipa nambato piape pulane mindi yaa napeyo. Nalipa yuunga peke lapa. Enene yako, nalipa yuunga peke loto, nalipa yame tupa towa atama peke lapa. Nambana andopane nimba andane gulo anda napole yako. Namba omokale yako. Nimba apito andolo-peyape. Nambana andopane liyambato mana koo andoko minu pipi okona. Kenda-pene oko nimba aka-peyape. Ayiane bala tuu-pene wanda tukutuku epoko pua atoto, siki oko nanima towa mandu epoto geya-kola, kenda-pene oko nanima pitakanga eya. Maria, namba wati andane wete meyo. Nambato owato pii andane wete nimba langiki pewane. Mana okonemane siki koo mandu epewa ya. Nambana yamapane nimbanga yakale atalawane. Nambato nimba epele wete alawane. Nambato nimba wali atu epewa. Okone angi, wanda waka tupa towa epoko pua atalawane oko nembo toto, nalipato kondomo yusi mialapakale lo nimba langewa. Namba tuu-kina wanda jia-ko. Kondomo namba jia lee okoni. Enene, nimba tuu-kina wanda jia tekeko, nambato pii nimba langewa okone ale ee-yale, siki koo oko nimbanga naipupia-yale. Tuu-kina akali, andipa nambanga pii epe lelepe. Andipa nambato nembo teyo, wanda mindi nimba towa ateapele andewa. Okone angi, nalipa yataka wato, pii yanda pepa okoni. Okone angi, nambato nalipa kondomo yusi mialapa lewa-yale, okone angi, katu lapia-yale. Nimbato wanda mindiki okona angu towa atale ya lo nembo tokondewa. Wanda kambua towa epoko peleane ya lo, okone angi, nembo natewa. Nalipa siki koo okone nimbato namba gele. Nambato nimbapi, andopane okolapopi, yakama pitaka nembo toto, aso waka mindi epoko napeyawane. Andipa namba anu puape. Nambana andopane oko tepa alu, namba nimba towa omolopakale yako. Nalipa omolopa-angi, andopane okolapo andakale. Nalipa yame mindi wai aiya pulupa. Maria, nimba siki andane peya napeya-ko. Andipa andopane okolapo nimba tane andola. Matili nalipato apito andopane okolapo andeakalepe lo pii lapakale. Namba embo piyua andopane okolapo yame waka-waka tupamane ando ata napeakale. Nalipa omoto alu pulupa okone angi, yame waka mindimane andopane okolapo lapotaka ando ateakale lapakale nembo teyo. Mali mindi penenga matili. Ole lene, pitaka. Ole lene. Ole lene. Akenasa, dee. Tona minditupa meya. Atane Akenasa, nimba ipu. Katu yulo. Ae, namba imalini. Wayu wete nimbato namba andolo epale. Namba apakene. Namba andolo naepepi-kola, ole kambua wete pupiako. Aki piape pua ato, namba andipa aiyapi maipe lope. Namba imalini. Nimbapi, nambana andopane tupapi. Nambato embesa nalawaipiako. Namba imalini. Nambato nembo toto, mee kindipi wete leyo-kola. Akenasa, nambanga kenda-pene epeya-kola, nimbato namba moyola loto, nimba andolo epeyo. Nimbato-la, kenda-pene anu-penepe. Nambana andopane okolapo ando ateakale loto, namba yame minditupa aiya peyo. Nimba wetene-la, ani pulu pelepe. Nalipa mindisa puu napulu-peyapa. Nalipa siki peleya. Nimba aki lelepe. Liyamba lapatakape. Enene wete lelepe. Liyambanga siki esa paleyape. Nimbato lele okone wandakali-mane pii lo epoko pipi-kola, mee pii leyai nembo tauwa-ko. Andipa nimba tane lele oko ale yoko. Ae, apito andopane okolapo andolo peyape. Nalipanga kenda-pene okone teke yapia-kola, nalipato nimba andolo epalapa. Namba imalini. Nambato nimba moya puyale teke, katulo nimba moya napulu-yua ya. Nalipa imalina sendina andopane tepo tupa nambato andeyo. Alu mindi tupana nambana akalini okomane nalipa yame tupa towa yataka alane. Yataka ene akali okonepene tupamane epele aa na-piyaini. Pilini. Siki okoko nambanga epolopeya lo nembo natanapo. Nembo tewa-yale, andopane okolapo moyakale loto, asini mindi mandeke pua wapu yatama wayale. Peterusa, nimba namba imalini wete oko. Namba akalini bala nalipa yame jia. Ole dindi lo nalipa yame oko anda okona epo tumbi lalaini. Namba akalini okomane nalipa yame tupa andoto yataka alane. Namba piape pimaiyo, balana muni koyo pimaiyo-ko. Nimbato nembo ta. Namba akali nalipana andopane mindi ata napeya. Sandina andopane tepo tupa pitaka nalipato kenda-pene awua ateyapa-ko. Namba imalini nimba ondo wete. Nambato nimba katulo moya napulu-yo. Tekeko, nimba-la, nimba wetene Maria-la wenonga potomisa leyo. Oto mindi yando, andopane okonelapo andolo poto, moyokale. Okone katu. Anati namba imalini Jone-la, wetene Alisa-lane lo bakale. Liyambana andopane tukumbi tangu atapia-ko. Okonelapo katulo nalipa moyolo-peyape. Namba imalini Akenasato jia lapia pua, utupane-mane jia naleakale nembo teyo. Akenasato enene lapia. Nimba yame tona anda okona epo tumbi laka piyainipia. Dee, sendina andopane tepo tupapi bala teke andapia. Okone enene lele. Bihainim toktok i kam long ol fe. Atupi. Yuu wangiane oko andane mindi jiako. Wamba kapoyale pua-manena piyawane tekeko, andipa ano peya-kola, imangu oko peyape. Ae, tanonga atalaini nanima yame tupa epeyai-o. Ae, tanonga atalaini nanima yame tupa epeyai. Ae, nanima yame tupa epeyai. Nanimana atane apane lepeyapi oko andoloma. Palini-o, ae. Wayu peleyo, wayu peleyo. Ae, nimba api, imalinipe. Namba palini. Nimba nambana yamapane wete. Ee, Josepana kambolo onde, kuilu paleyape. Bala katu. Bala limu angu paliyane. Limu paleya. Namba imalini. Nimba wamba wete alu peko. Alu mindikipi mindi nimbato nanima ando napelene. Andipa anu piyape. Kenda-pene mindi epeya-kola, nimba epelepe. Nalipanga siki paleya lo nimbato wamba anda leya. Nalipanga siki andane wete paleya. Nimba imalini balapi kuai lo piti napeya. Nalipa omolopa-kola, andopane okolapo andalapale loto, liyamba andolo epalapa. Kuai lo leyapi tekeko, nambato baini yano peya napeyo. Namba wetene Alesa bala ini tipa pukale, balato loto pua pimakale. Andipa teke yano peyo langiyapa. Dokota-mane siki esa nalipanga paleya lapia. Siki okone nalipanga andane guleya. Oto kambua nalipa napitulu-peyapa. Nalipanga anu pulu-peyape. Liyambato nalipana andopane okolapo andalapale. Ae, nalipana andopane tukumindi pitiyai-ko. Dee lapone teke tako pepando, pitete pulupeya. Tukumindi tupana tomo ayua aiya pulu-peyapa-ko. Lapo teke tako pepando, tomo ani tawe mipakalepe. Mindi andu no ateya tekeko, anda-panda tumbi leya. Waka okolapo aninga pangakalepe. Nalipato namba amene bulupane andi tipa pulu-mbakale. Balana andopane yau pitipia-ko. Katu leyape, jia leyape, bala tipa pulu-mbakale. Tambo wayu tipa pulu epeleya. Andopane tupa nanimana teke jiape. Liyamba tepa alu polapi-angi, nanima pua mo nana pua, andopane okolapo moyo andamakale-ko. Anu peakale namba amene imalini, palini, namba yame tupamane namba masiki yape. Anu puapi, ai, anu pua oko namba yamenga ipu piape. Ai, andopane nambana apito andolo peyape. God i bin wokim dispela graun long sikispela de. I bin wokim lait. Bihain em i separetim win long dispela graun. Na bihain God em i wokim ol graun, em i kamap. Bihain God em i wokim ol diwai i kamap na ol gras. Na bihain God em i wokim ol pisin long flai antap na ol pis long swim long solwara. Na long namba 6 de, God em i wokim ol animal. Wokim olgeta kainkain animal long dispela graun yu lukim. Na bihain God i tok olsem, taim wokim pinis olgeta samting na ol animal i pulap i stap. Long Genesis 1 ves 26, God i tok olsem, Let us make man in our image. Na long Genesis sapta 1 ves 27, em i tok olsem, So God i wokim man long piksa bilong em yet. Man na meri, tupela wantaim long piksa bilong God. Man ya i raun raun long Garden of Eden na em i wanpis, i givim nem long olgeta animal i stap. Na bihain em i lukim ol animal ya, tupela kakaruk, tupela pik, tupela dok, tupela kumul. Olgeta ya wokabaut tu tu, na em i tok, Na mi? So Adam i go long tingting i stap ya, wanpela samting kamap long en nau. Ai bilong en i hevi na, oh, em laik slip nau so go daun long as bilong wanem kain diwai ya na em slip. Na taim em slip i stap, God i kam na openim sait bilong en ya na kisim wanpela bun ya. Wanpela bun. I kirap na i wokim wanpela meri. Man, dispela meri narapela kain lukluk bilong em. God yet wokim, resa ya. I wokim dispela meri pinis nau na em kirapim Adam, Adam, kirap. Adam kirap, em apim ai bilong en, em lukluk go long God ya, yu ting em lukim wanem samting? Em i lukim wanpela meri sanap klostu long God. Bipo taim em i stap na em givim nem long ol animal ya, dispela meri i no stap. Ya, na wanem samting? Baibel em i tok long Genesis sapta 2 na ves 22, em i tok olsem, Na God i kisim dispela meri i kam na givim long dispela man. So God i wokim wanpela poro bilong en na tupela i stap. Orait. Nau olsem long Genesis sapta 2 na ves 24, em i tok olsem, man na meri tupela diferen. Bat God em i kirap na joinim tupela, na God i tok olsem, And they shall become one flesh. Ol mangi, yupela i save skul ya, 1 plas 1 ikwal hamas? 2. Bat nogat, long Garden of Eden taim God i kisim Adam na Eve, 1 plas 1 ikwal 1. Oke? Na long Genesis taim God i tok, tupela ya bai kamap wan. Dispela ol i sanap makim piksa bilong God. Ye, ol i wokim yumi long imis bilong God, na piksa bilong God. I no long lukluk tasol na pasin, nogat. Long pasin bilong stap wantaim. Na mi laik wokim wanpela demonstresen. Mi askim pasta bilong yumi sanap pastaim na bai putim glu long dispela tupela pepa long hia. Putim wait glu long tupela pepa wantaim. Oke. Nau yu kisim narapela pepa na joinim tupela wantaim. Ating i gat inap glu i stap. Oke, nau yumi gat tupela pepa. Tenkyu, Pasta. Yumi gat tupela pepa, na mi putim glu long em. Na nau tupela i kamap hamas? Tu o wan? Wan. Em marit olsem. God i tok, tupela ya bai kamap wan. So God i bin tok, yu meri na yu man, taim yutupela i marit, yutupela i kamap hamas? Wan. Na insait long dispela yuniti bilong yutupela, insait long dispela stap wantaim bilong yutupela, em pikinini bai bon. Na pikinini i kam antap ya i gat sekyuriti bilong em tu, mani bilong em i stap, kaikai bilong em i stap, developmen bilong em i stap insait long dispela marit. God i no laik bai pikinini i kamap nating nabaut. Orait? Yumi bin gluim pepa ya, pasta i gluim pepa bilong yumi. Tupela pepa i kamap wan. Nau Jisas Krais i tok olsem, bai i gat hevi sapos samting i kamap. Nau tupela pepa ya na mi traim brukim nau. Em bruk gut, a? A? Nogat. Em i no bruk gut, bikos tupela i kamap wan pinis ya. Dispela mining olsem, taim marit i kamap o wanpela man na meri tupela i slip wantaim pinis, tupela i kamap wan. Na taim tupela laik bruk ya, em kamap olsem. Planti pen bai kamap, lewa bai bruk. Sindaun bai i no inap amamas. So God i wokim wanpela lo. Em i tok olsem, Thou shalt not commit adultery. Yu no ken paul nating nating. Yu man, yu no ken paul nating wantaim meri. Na meri, yu no ken go na slip nating wantaim narapela man i no man bilong yu. So God i save olsem hevi bai kamap, so i tok olsem, Thou shalt not commit adultery. Na narapela moa samting. God i tok, Thou shalt not commit adultery, bikos i save olsem kainkain sik na hevi bai kamap long graun. So sapos yumi sampela man i stap, yumi bagarapim sindaun bilong yumi pinis long dispela graun, and yumi no stap gut, God i ken givim yumi narapela sans. God i ken givim yumi narapela sans. Bat harim gut. Sampela taim, taim yumi wokim sin long longpela taim pinis, dispela sin ya i go kalabusim yumi na banisim yumi go go na hat long yumi long kamaut long em. Sampela taim dispela samting i bai kamapim planti sik olsem AIDS i kamap pinis. Na sampela taim God i no inap long rausim AIDS. Em bai yu prea long God, God bai fogivim yu. Bat hevi bilong AIDS ya bai yu kisim. Bikos Baibel em i tok wanem, The wages of sin is wanem? Ye. Na wanpela hap tu long Baibel em i tok olsem, wanem samting yu planim go long graun, wanem? Em i bai kamap na karim kaikai na yu bai lukim. Yu planim gutpela sid, bai yu kisim gutpela sid. Yu planim sid nogut, bai yu kisim. Yumi prea. Jisas, olgeta glori, olgeta ona em i bilong yu. Mipela i sori olsem long graun planti hevi kamap bikos ol man i go paul nabaut. Planti hevi kamap long laip bilong ol. Yu halivim mipela bai mipela i lan long mistek bilong ol man long bipo na mipela i no ken wokim mistek. Na God, sapos mipela i wokim mistek pinis, nau tete long nait mi prea bai yu wasim, rausim sin bilong mipela. Yu karamapim mipela long blut bilong yu. Na ol sin bilong mipela we yu raitim pinis long ol buk long heven ya, mipela askim long rausim. Na yu kisim nem bilong mipela na putim long Book of Life bilong yu long heven. Yu harim prea bilong mipela tete long nait. Na yu blesim mipela tu, mipela prea long nem bilong Jisas. Amen. Em tasol long lotu bilong yumi na gutnait. Olelene, olelene, nimba epelepe. Namba atane Gowe andolo peyo. Katuyo lua. O Peturusa, olelene. Olelene, atane. Nambato nimba anda napewa-kola, ole kambua wete pupia. Nimbana umbaini ape pipini ya. Nimba anu peyape? Nimba kuai lo atelepe? Atane, namba kuai lo ata napeyo. Ole kambuanga namba siki angu peleya. Matiya balapi siki moto andaka peteya. Andopane okolapo bala towa atalapi. Sailaso. Yao, ama. Popo minditupa awua nimba aini oko malu ipu. Peturusa, nimbato namba langi. Aki mindimane nimba minu koyeyape? Atane, nambato nimba minditaka mindi wamu napukale. Nambanga minditaka mindi peya tupa pitaka nimba langiyake lokale. Nambanga siki AIDS paleya. Namba omoto polowa yola okone angi, nambana andopane okolapo namba yame tupamane apito ando atalapalepe lo tipa pima epoko peyo. Nimbato enene wete lelepe? Matiya bala dee? Matiya balapi siki mindiki okone teke paleya. Tekeko, andopane okolapo liyamba siki koo okone napaleya. Nimbana aini tupa pitaka sukulunga ateyai. Prisila bala Goroka Yunivesiti okona leya. Sailasa bala grade 10 leya. Balana sukulu pii aninga mokolepe lo nembo nateya. Atane, okone enene wete lele. Andopane yame sukulu peakale. Peturusa, namba akali nalimba piape napeyapa. Utupanena sukulu piipi, tomopi, tonapi. Andopane-mane giyapa lalaini tupana nalimba pitete eyapa. Andopane okonelapo andeakale lape-peneko. Tomopi, munipi, aninga momai-pakalepe? Nimbato andele okoni. Nalipato nimbana andopane okolapo katulo anda napulu-peyapa yako. Nimbato sandi yandopi, nimbana wanda yamepi, utupane tipa pua andolo puu. Utupane pitaka tipa piyake lauwa-kola, jia teke lapiai-ko. Namba amene tipa pulu pokale. Namba amene mini yene andi tipa pulu pokale. Nimba amene mini yene okona Jone lo katulo moyolo-peyene nembo telepe? Balana Jone yau lasa oko ando no atepia. Nambato nembo nateyo tekeko, tipa pua andokale-ko. Utupane-mane jia leaindo, aninga makalepe? Ayiane Gote, anu peakale oko peyape? Matiya, andopane okolapo nimbanga tai-lene mialapele-ko. Nimba ai lole oko andoto, nembo-tene koo molapele. Nimba tengamane ata kai. Anu pua namba tengamane atoa. Andopane okolapo katulo anda napimakale loto, nalipa masia geyai. Andopane okolapo kinga betesa koo oko pali napeya-ko. Anu yolo tona-mane yuku yaipe? Nimba epoko pua atoto, siki awua epoto, nanima gee loko. Nimbana muni ipa embeya tupa, tukuna wana tupanga koyo puato, kenda-pene okone nanima gelepe? Nimba kee oko mana minu atalene okonemane nanima pitaka koo leyama-ko. Ayiane, ayiane, apane Peturusa yanda ipu. Peturusa. Ya, amene. Namba amene, namba tane peleyo. Nambana palinipi, andopanepi. Namba tane peleyo. Peturusa, ole kambuanga nambato nimba anda napuwa-ko. Nimba umbaini napipini ya-ko. Nimba katulo atelepe? Namba katulo ata napeyo. Ole kambuanga namba siki peleya. Siki peleya-kola, nanimato nimba andolo epeyama. Ai, ondo. Salome! Ya. Ini ipa. Palini. Upa-pene. Namba ini naepolo-kola mali yalaya. Andopane utupa-mane tenga-tenga peyai-kola, andipa teke ipanga atalu peyama. Endi, nalipa iwana-angi, nalipa atu wete epoko pua atalapai-pia okoni. Nimbanga kenda-pene epeya-kola, nambato nimba moyalawai-pia okoni. Nambanga kenda-pene epeya-kola, nimbato namba moyalene pia okoni. Okone enene. Namba amene, Matiya nalipa lapotaka siki mandaka-mandaka peleya. Nimbato andele okoni. Tesa okomane nalipa siki paleya lo andawa lapia. Nimbato enene wete lelepe? Wua peya lo temane laa. Enene wete, nalipanga siki HIV/AIDS paleya. Aki, enene wete lelepe? Liyambato aninga mipiapipe? Wamba mipiape leya-ko. Mbene asia andane otumapi, nanimato yakama moyape-pene. Wayu lele namba amene, nimbato namba moyolo-pele nembo tauwa. Akenasa, Andi Gowen, Jone, namba palini okopi, utupane nalipato andolo pupa tekeko, utupane-mane katulo nalipa moya napimakale laka pipiai. Koyupa nalipato nimba andolo epalapa yako. Nimbato kuai lo nalipa moyolo-pele nembo teyapa. Andopane okolaponga siki AIDS pali napeya. Liyambato Dora Henry-la moyalapale nembo teyo. Nalipa katulo piti napulu-peyape. Ole minditupa napola wete, nalipa mulu-peyapaya. Palini. Amene-la. Liyamba wati olapele. Nambato Dora Henry-la nambana andopane gulo andolopeyo. Liyambato andamo lapa. Yakama aini tupa towa epelewa kindipa ateyai. Palini, liyambato wati laa napene kondalapa. Nalipato andopane okolapo kuai lo andapakale-ko. Namba amene, muni aŋako angu aiyu oko. Bekenga muni yauwane tupa pitaka siki anda puama nena piwa, matasini kamboto muni pitaka koyo pipia. Oko awuato, andopane okolapo andape. Namba amene, nimbato andopane okolapo nimbana andopane tupa andalene pua kuai lo andape. Andopane okolapo andepi, nalipato liyambanga tepa alu bakale. Andopane okolapo ando pitulane, nalipanga tai-lene mindi ya napeya. Matili nalipato liyambana nuu towa aiyu oto mindiki ipupakale. Ai, matili oto mindi tupana andopane okolapo tepa alu ipulupale. Andipa pii dini lo tika pimakale nembo talo-ko. Pii wamba nalipa lo tika piyapa. Andopane okolapo namba towa atalapale. Nalipa omolopa-kola, atolopeyai pua mana mo ateakale. Nalipa peke lapakale. Okone katu. Dora. Ya. Andrew. Ya. Liyamba ipulupa. Nimba apane, aini andi Danila towa pitiyapape. Nalipato liyamba tepa alu peyapa-ko. Nimba wana andane petele okoni. Nimbato nimba imalini aŋako Andrew oko kuai lo andape. Ayiane, Katila. Nimba angini nalipato leyapa tupa nembo teapindo, liyamba tengamane anda yama-yama polo-peyapi. Epele ene oko liyambanga tumbi lolopeya. Namba ondo wete eyo. Dora, nimba imalini aŋako Andrew kuai lo wete andape. Nimba apane atane, andi Salome-lamane pii lolapi tupa kuai lo ale ape. Nalipato liyamba tepa alu peyapa-ko. Liyambato piape piyapape lolai tupa kuai lo wato minu piyapape. Namba nimba towa atu bakale. Enoti, namba nimba yene amene oko. Nambato nimba ando atokale-ko. Nimba ai nalene konda. Maria, nimba wati mia napene konda. Andopane okolapo namba amene okomane balana andopane tupa andalane pua andolopeya nembo teyo oko. Siki aisapi palene mindimane koto leandopi, wandakali towa mandaka peteandopi, pelesa kapo supuni tupana tomo yatawa neandopi, utupanena siki okone mee naepolo-peya. Nimba towa epelewa atalapele mindi siki okone mea ando, wamba liyamba epelewa atalapele mana mindiki okonena teke epelewa atape-pene. Siki okone asini tepo utupane epalane. Asini bulupane oko siki koo palene wanda yandopi, akali yandopi mindi towa paleapindo, asini okonena epalane. Asini lapone epalane oko wanda siki okone palene mindina ininga andopane manduto, andu mayando, okonemane siki maiyane. Asini tepone epalane oko siki palene mindimane lesa nindole yandopi mindi yusimi lolane okone teke moto, yusimi leendo, siki okone epolopeya. Asini tepo utupanena siki koo okone epalane-ko. Liyambato Peturusa Matiya-la, kuai lo moyo andalapape. Ita dini tomo kambua neakale maiyapape. Ipa saka neakale maiyapape. Ole dindi okonelapo epele yakale, mo epele alapape. Okonelapo-mane wati molapele. Wati molapele okonemane teke, okonelapo minu ome laya olopeya. Liyambato pii oko kuai lo ale yapipe. Oo, kaliyo. Wayu wete, nimbato nanima andolo epeleya. Anu pua, nambato Peturusa Matiya-la moyokalepe lo, nambana kawanenga aŋako nembo-tene mindi ya napipe-ko. Andipa nambana kawane aŋa kilia lalua, namba yuku awua-ko. Nimbato pii namba langulu epele okomane, namba wetene nalipana kawanenga nembo-tene koo yapiane tupa pitaka koyo peya. Nanimato Peturusa wetene Matiya-la epelewa ando moyamakale, nimbato pii epene nanima langulu epele-ko. Wayu wete epeleya. Kuai yalua. Wayu wete epele. Peturusa, upa pitane. Apane, upa pitane. Upa pitane. Ae, upa pitane. Liyamba katulo peteyapipe. Apane, upa pitane. Nimba anu piyape. Oo, namba atu ya napeya. Nalipato liyambana ita dini mindi aiya piyapa. Aiya piyapiya. Ini taka mindi jia. Ita dini nangu nalapa. Andrew Dora-la kulu yapi. Liyamba kulu ateyapi. Matili angi lo ulu yapi. Namba imalini Akenasa epakale lo mali yalapi. Akenasa epola wete matili liyamba epolo-peyapi. Nambanga siki paliya lapiai-kola, namba yuku wete awua, wandakali-mane namba masia giyu andolo naepeyai nembo tauwa tekeko, andipa wandakali epoto, nalipa andeyai-kola, nalipa epele eyapa. Nanima ateyama-ko, nimba wati mia napepe. Nimba amene, nambapi ateyo. Nalipa masia gii napeyai-kola, utupane towa epele oko peteyapa. Wamba nalipa siki pali napene peteyapa-kola, wandakali nalipa towa epo pitiki piyaini. Andipa wuane teke peyai-kola, nalipa andoko angi omapakalepe loto, nembo natene misa oko peteyapa. Mana epene nalipa towa mineyai-ko. Nalipato okone misa nalolo-peyape. Akatupi, tomo tonapi, pitaka yole kenga keya-ko. Muni aninga memakalepe. Mindiki okone angu nembo kambua moto wata leyo. Salome, enene wete lele. Nalipato piape talu pipale ya. Nalipana andopane pitaka sukulu leakale. Matili utupane-mane nalipa andolo-peya ya. Nambato nembo teyo. Nalipato epele epa naepando, pitaka sukulu leakale. Enduti Dota lapi sukulu leakale teke. Amai peya. Amo, amo. Susbok, susbok. Tenga lapa, nambato gukale. Nimbana oko. Nimbana oko. Nimbana oko. Ena oti Dota nimbana ai napiya. Alu mindi tanonga polowa-ke kambua mandu gukale. Atu gulua. Dota, ini ipu. Tona tupa ipanga tepa wato, wasia sulape. Dota. Ya. Ipu. Ipa ambulupu. Wayu pele. Andamo la. Meme amaru atu ipoto andaka pangale lalu, matili uli mandolo pope. Ai, andopane yame, tomo no mali pulupa. Oko nimbana. Wayu pele. Oko nimbana. Oko nimbana. Oko nimbana. Oko nimbana. Salome. Tomo kuai lo talepe. Nalipana tupa angu yomowa mai napene, atutu talepe. Nimba aki lele. Nimbato tomo tika pua talepipe. Tomo yapa loto, andopane nalipana tupa angu mai napepe. Dota ene tula namba amene andopane. Tomo tale pua mindiki wuane pua teke mape. Nimba pii konda. Nambato okonelapo epeakale laupape. Nimbato atu ipupi. Nolane pii tepe yako. Tani, nimbato Dota andalepe. Epapu teke kamaka peya. Dota. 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 Dota! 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 Ama! Namba wanane Dota andalepe. Wandakali malinga andipa teke ulia pelesenga awua peya. Wayu lele. Ama-o, anu peakale nimbato namba tepa alu pepe. Ama-o, uliane ono piyo. Nimba towa petema-angi, nimba towa petema-angi, nimbato minditaka pitaka taka kuai lo nalipa moyalene. Nimbato minditaka kambua nalipa kilini tekeko, ama Salometo balana tupa angu nembo teya. Ole dindi nalipa pitutopi, palutopi, uliane ono wato wati angu mo petepa. Ama Salometo nalipa kuai lo anda napeya. Dota, namba nimba angini. Nimba ai laa napene konda. Nambato Dota nimba andowa lo potomisa lewa. Dota nimba bakale ipu.